Eh ben, bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission qui appelle l'artiste de la semaine. Ouais, l'artiste de cette semaine. L'artiste de cette semaine est un phénomène. Oui, il nous vient de l'est de l'île de la Réunion. On le connaît puisque le code postal de l'est de l'île de la Réunion, c'est pas 88, hein. Son âge peut-être, mais bon, il sera trop vieux pour faire du rap, hein. 88, c'est son prénom aussi, parce qu'il s'appelle Feno. 88, hein, et il est avec nous ici même ce soir. Koman i lé, Feno ? Ben, la, la. Feno, Feno, sé vré. Di amoin franshman, hein, ou lé in vré fénomèn. Ben, sé sak tout domoun i di, hein. Tout domoun i di. Sirtou du kartié, sa mi sort, la Marine laba, sé sak tout domoun i pans, hein. La Marine Sainte-Suzanne. Oui. La Marine Sainte-Suzanne. In fénomèn, in fénomèn. É se fénomèn-la, lé la dopi konbien d'tan ? Parske ou lé pa né avèk se fénomèn-la, ou lé devenu in fénomèn. Ba, an fèt, ou koné amoin, mi èm amoin, souvan, mi èm rakont in pé zistoir, mé défoi, kom tout kréol, ouais, pou fé ri in ti pé la boush ou déform in ti pé lé zistoir. Mé apré, di, la, lé vni a partir de sa, ouais, bann nèt toultan di amoin, té, ah ouais, fénomèn vréman, di, ah, té, koz ou fé ri domoun, moin. Ouais, ben apré, o débi, té fénoméno, mé apré, kom na bonpé d'artis, di amoin, na tro d'fénoméno La Rényon. Li di, ma mèt 88, mon ané de nésans, é si èl té tronp. Voilà, voilà, voilà. Alor, Feno, hein, ou lé pa ni tousèl parske ou lé osi avèk ou DJ, hein, Neck. DJ Neck, hein. DJ Neck, ba, nou la u lokazion de voir aou dan d'ot ti zémision, hein, é ou mix avèk Feno, mé pa ke, parske ou mix in ti pé avèk in ti pé tout le moun, hein. Si ou pé donn in ti kou le mikro zis la pou ke nou parl in ti pé de DJ Neck, hein. Lé alimé le mikro, hein, DJ Neck, N E K. Alor, résplik anou in ti kou poukoi i apèl DJ Neck. Alor, DJ Neck, an fèt, i vien de mon prénon, an fèt, parske o débi, kan nou lavé fé le son avèk Feno, mi té apèl DJ Quentin, parske mi lavé pankor trouv de prénon. É an fèt kont, apré, in kamarad la di amoin konmsa, ouais, ben, apèl aou DJ Neck, parske an fèt kont, Quentin, mi té ékri, su le son, mi té ékri Quentin avèk in K é pa avèk Q U. É an fèt kont, ben, té anlèv le tin, té rès Ken, ben, an fèt kont, té fé a lanvèr, té fé Neck. Ah, dakor, alor, bon. Lé pa konpliké, an tou ka. Hein ? Ouais, lé pa konpliké, hein. Fo zis trouvé. Mintnan, mi koné la proshèn foi konmsa i apèl. Ou mi koné mintnan, sé lé dèrnié lèt du mo Quentin, mé a lanvèr, hein. Bann marmay, koman i apèl sa, de verlan, non ? Pétèt, kisa i koné, hein ? Bon, pétèt, kisa i koné. Alor, Feno, ou la travay avèk plizièr DJ, hein, parske sa fé in bon bout d'tan ke ou lé la. É ou travay parèy avèk in DJ ou in ot, oubien shak DJ na in fason diféran de travay ? Ben, moin, an fin d'kont, mi oblij pa banna suiv mon travay, sé moin i suiv zot travay. Ah bon ? Donk, toultan mi di sa, é mèm kan na bann zartis i vien shanté la kaz, ben parèy, sé moin i suiv azot. É toultan banna i di, ben, ou lé dan studio. Mi di, non, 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 amoin mi adapt amoin a tout, mé fo azot i donn amoin lélan é apré ma suiv azot. Dakor, sak i vé dir ke le DJ lans in son é ou ékri ansuit a l'arièr a partir de se son-la. Ouais. Lé rar k'ou fé l'invèrs, sétadir k'ou fé in tèks é ansuit le DJ i mèt in son dèrièr. Ben, la, mi sa di aou in ti sekré ke pèrsone i koné pa. Apré, apré, moun i ékout anou, mé la, ant nou isi, mèm pa sa la. An fèt, ben la, mi anons aou ke la, mi sa komans travay a lanvèr parske na dé gran zartis séga ke la ni oir amoin isi pou ékri le son pou zot é amoin fé lèr pou zot. Dakor. Donk, voilà, la, se sra in promièr osi pou moin. Mi di, poukoi pa, é lans amoin ladan. Donk la, oui, nou sa travay in ti kou a lanvèr. Dakor, parske, ah, ou, avèk lékritir, hein, sé in gran zistoir d'amour, sa, parske ou la touzour été kèlkin ki ékri, hein, lé tèks, tousa, la, sa, ou koné sa, hein, lé tèks ki fé rir, lé tèks ki fé pléré, mé pa ke sa, parske nou na osi dé tèks ki pran konsians, ki domann a pran konsians. Ouais, oui, oui. Sé pou sa ke le rap k'ou fé la, ou apèl sa in rap konsian osi, hein, sé sa ? Ouais. Hein ? Ouais, on va dir ke, voilà, sirtou ke la, dsi mon dèrnié album ke la sorti la, MCDG, sak i vé dir... Petite précision pou Marcel Refamia ke la di marsh koté Daniel Junior. Mi ratrap ali. Non, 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 zot i koné Marcel Refamia ki di in afèr konmsa. Nou koné Marcel, mé na rienk Marcel pou dir in afèr konmsa. Li la di sa pou plézanté. Mé la, mi ratrap ali, mi di Marcel, si zot i di, gard, moin, sé pa marsh koté Daniel Junior, mé i vé dir tou sinpleman mon kou d'gèl. Dakor. Donk voilà, pou prouv aou ke voilà, ke ladan, dan sèt album-la, bin, an fèt, na ke dé kou d'gèl. Dakor. Dayèr, ou na in klip ki apèl konmsa MCDG. Tout lé klip i apèl koman ? Tout lé klip i apèl MCDG. Tout lé klip de lalbum. Mé, ah oui, oui, parske sak lé pèrsonn i koné pa laba, sé ke ou na le MCDG 1, MCDG 2, MCDG 3. Sak i vé dir, mon kou d'gèl niméro 1, mon kou d'gèl niméro 2, mon kou d'gèl niméro 3. Ou na bokou de kou d'gèl, alor, hein ? Nana sèt an tou. É la pa kou d'kèr avèk ou, la ? Bin, lé rar mi fé sa, hein. Non, mé la déza arivé. La, par égzanp, lané dèrnièr, anfin, an 2017, la, lavé fé in ti best-of, 10 an de karyèr. É lavé, bin, lé méyèr de Feno 88. Mé dan lé méyèr de Feno 88, lavé in son i apèl Vive le Love. Ouais, ouais. É sété in reggae, é kan demoun la ékout sa, banna, nana sèrtin té koné pa. Mé kan la ékouté, la di, "Bichon, mé kan ou fé shanson d'amour toutalèr." Mi di, "Ouais, lé rar, mé oui, i pé fèr." Voilà. Hein, sak nou va fé la, hein, sé ke, ou la fé anou isi mèm la, se soir, in ti medley de tout bann morso la, hein, avèk DJ Nek à la platine, hein, konmsa ou di sa. Hein. É ou, moin, mi sava, hein, mi sa lès aou la, aou sa ni été la, DJ Nek i rès la, épi apré nou artrouv tout suit apré, hein. Le morso la in ti pé lon, puiske, bin, sé in medley, hein, sé in mélanz de plizièr morso ke sa fé lé zinn apré lé zot, hein. É sé la nou va voir in ti pé DJ Nek, kosa i vo, hein, dan sé intèrprétasion konmsa. Alé, bon, nou fé sa, hein. Alé, lé parti, apré nou rovien tout suit. Yeah, yeah. FENO, DJ Nek. Na rienk si Kanal Austral ou in afèr konmsa. Yeah. C'est une première sur Kanal Austral. Un medley de Feno 88. Sérieux ? Ouais, ouais. Moin la antandi in ta nafèr si moin, ke moin mèm mi konpran mèm pi rien. I di moin lé rish, moin lé pov, ke ma fini èk in bal dan in kof. Moin lé fasil pou désann a monté, mé zamé moin va ariv o somé. Astèr pou sèt i wa, pi moin, lès mi va di azot ke moin mi lé bien. I di ke mi fé la mèrd, mé noré zamé arivé si zot té dor. Pa, mi na plin d'ami ke moin mèm mi koné mèm pa, dépi la sorti de Tir Donn Ta. Oui, moin la té la ka momon, pou moin sé pa in ont, kan i gingn pé, i gingn pé, fé pa an plis. Mi roul pa èk in ta bling bling dan loto, kan i gingn pa péyé a partir, fréro. Si ou vé amoin an konsèr, fodra fé sort la moné. La di moin lavé lès mon barb pou fé pèr. Zordi ma razé, mi fé ankor plis pèr. Kréol i koné mèm pi sa son ki lé viré. Li yèm ou katé, mé zamé ankourazé. O débi mi té tousèl, zordi nou la sinkant. Ousa zot konpran in afèr ladan ? Apré zot trouv bizar, poukoué mi rès méfian ? Mi voi ankor lé ga kour dèrièr le siksé. Kan la fini itiliz azot, i anvoy azot. Shé, èk moin pa de retour an aryèr. Kan ou konprandra pi, fodra ou sa donn nou dèr. Yeah, moin la antandi in ta nafèr si moin, ke moin mèm mi konpran mèm pi rien. I di moin lé rish, moin lé pov, ke ma fini èk in bal dan in kof. Moin lé fasil pou désann a monté, mé zamé moin va ariv o somé. Astèr pou sèt i wa, pi moin, lès mi va di azot ke moin mi lé bien. Mon, mon, mon papa, inkièt pa pou moin, mèm si la vi lé dir. Rien mi kap, pi mi fons rèk dan mir. Mi na ankor la fors pou moin alévé, pi marshé, afronté tout lé zétap de la vi, tout sé problèm, tout sé zannui. Mèm si zot la bosé, koman pa ankor révéyé, mi pèrd pa éspoir, mi èspèr k'in zour mi va sort dan fénoir. Mé o té, mon Dié Sényèr, lalkol, la drog é la maladi fé rapèl amoin tout mon bon dérir. É pourtan mi lé ankor la, gras a Dia, mi avans dous Mé sirman, malgré sé baraz, azot mèm la donn anou kouraz. É mi va tienbo, mi va pran mon fardo ziska bout. Mèm si na lézot pa sav, rien a fout. Mèm si mi galèr, mi siport mon malèr. Mi lèv la tèt anlèr é mi rès fièr. Fièr de sak mi fé. Mèm si mi galèr, mi siport mon malèr. Mi lèv la tèt anlèr é mi rès fièr. Fièr de sak mi fé. Solèy i vien lévé, zoizo la pou shanté. Granpèr i boi son kafé, sa son zourné fine paré. Li rouv son plian, la léktir fé pa son tan. Dovan la bann, na lo bann zanfan, wé. Mi rapèl ankor, kan té sa promné la vi, touzour sé troi shien doré té di amwin: garson, alé pa tro loin. Kan té sa rod zèr pou la pèn, mi rapèl ou té di bonzour tout domoun, mèm si sété dé détèstan, ou té an fou, té di sé nek in bonzour épi sé tou. Pandan lontan mwin la miré lo kouraz k'ou lavé, pépé. Trèz zanfan, sété pa in azar, falé batay pou fé sort ton kèr dan lo fénoir, ou té pa mové ou. É pourtan lo moun té yèm kozé, moukaté, hé, gramoun, ou té vé voir mwin lé loin, mé mank amwin pou té ni mon min. É kanmèm mi gard léspoir, avèk out portré dan mon mémoir. De lintérièr mi rosanm aou anfin. Si mi kroi, anfin, si mi kroi. Lès amwin kri for, an éspéran oir tourn ankor. Ou ki lé mon solèy, sa ti vèy si mwin dan mon somèy. Lès amwin kri for. Sa mwin kri for, an éspéran oir tourn ankor. Ou ki lé mon solèy, sa ti vèy si mwin dan mon somèy. Ou vé sèr mon min, sèr mon min, sa konèt amwin, di amwin kisa noré kri an mwin. Lo son sazé, ma fi paré. Ou fé la mèrd, bin fé la mèrd. Mi sé pa koman mi shant. Fok zot bann, fok zot gang. Si sèl mwin lé tousèl, mwin lé pa in tonn. Mi ti frèr transpir. Olié tchaw anpir, lé de pir an pir. Ou pans tout top, mwin mi kroi pa. La nuit, la zourné, mwin mi dor pa. Mi ékri kékshoz de sansé, mi sa pa invanté. Fé pa lo kok, koué ou gingn pa. De dé zan ti frèr, ma voi si ou lé ankor la. De dé zan ti frèr, ma voi si ou lé ankor la. La, la. Mi mèt anlèr mon lékip, mon lékip. Mi big up S D G Family. Alé dor, R S a mor, alé kri ankor. In son koman ou té atann pa, mi koné ou kisa, si ou vé kan ou vé nou mèt sa. F E N O, sinkièm album, ti frèr, alé gout sa. Di pi rien, mi kroi pi zot. Kan pi èk mwin, mi ékout pi zot. Di pi rien, mi kroi pi zot. Kan pi èk mwin, mi ékout pi zot. Sé la prod de la mor, mor, mor. Rèspé, sèl mi vé mwin sé lo rèspé. Tro de pti pran mwin pou la mèrd. Mi na tro koz, mwin ma pi rien a pèrd. Mèt pa mwin banna, nou lé pa ditou dan lo mèm ta. Mi lé pa mèm dan lo kanté, mwin lé in pé di zanr diskré. Ha, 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 mi rigol, sèl-la lé la dopi lontan. La pou fé la mèrd, mi lé la dopi lontan é mi fé lo kontrèr. Parl pa mwin di tan, mi lé pi alèr. Ant zot é mwin, na dékalaz orèr. Sa va bien pou mwin, kan sa va pa pou ou. É tout va bien pou mwin, mèm kan sa va pa pou mwin, ma vi. Ou fé lo son, rienk dé minit. Mi kroi k'ou na pi l'inspir. Ramèn ton linstri, mi va rap dési, mi va rap dési. Yeah, DJ Nek, FENO, sé in promié shé Kanal Austral. Sérié? Ah, yeah, yeah. Ouais. Sé lo bordèl a mor. Ou yèm pa, mé rèspèk amwin. Hein, dan mon imazinasion, mwin lé loin. Si mi rap, sé pou mwin. Hein, i aport pa rien. I ariv koman? I réfléshi pa, i ariv koman? Tro de moun i anfout sa. La lang mi anfout sa. Ou yèm pa, mé rèspèk amwin. Hein, dan mon imazinasion, mwin lé loin. Si mi rap, sé pou mwin. Hein, i aport pa rien. I ariv koman? I réfléshi pa, i ariv koman? Tro de moun i anfout sa. La lang mi anfout sa. Mèrsi. Eh ben, nous revoilà après ce petit medley, hein. Comme ça, on peut dire ça aussi, un medley aussi, hein. Oui, c'est tout simplement un petit peu mauricien en disant un medley, mais bon, c'est un mélange un petit peu de tous les forts moments de carrière musicale, on peut dire ça comme ça, hein. Ouais. Ou la choisi les meilleurs, ou bien ou la choisi seulement avec le cœur, ça de l'arrivée? Ah, non. An fèt, na bokou plis, hein. Parske apré, la, na tèlman, mé sèt moin la shanté, sé sèt demoun i demann amoin le plis. An gro. É apré, lé dé dèrnié de la fin, bin, lé si lalbom MCDG. Donk, ma fé in ti mixaz, parske demoun i koné pa ankor, i vien de sorti. Nana, la, pandan lanrozistreman, nana 3 semèn. Bon, apré, demoun va voir, nora plis. Mé nana 3 semèn ke MCDG la sorti. É voilà, ma voulu fé dékouvrir an mèm tan lé zansien son. Dakor, alor, konbien d'albom déza? Mi néna sink an tou. Sink, hein? Le dernier qui vient de sortir dernièrement, là, il appelle comment? MCDG. MCDG, Mon coup de gueule. Hein? Ouais, c'est ça. Voilà, voilà, Mon coup de gueule. Avec à l'intérieur combien de titres déjà? Dedan, nana uit tit. Nana sèt ki fé parti dé kou d'gèl. Ouais. É apré, dedan, nana in ti bonus ke ma lésé, ke le dernié klip ke ma fé, i tourn su Kanal Austral. Dakor, la. Koman i fé pou retrouv out klip, out albom la, aktièlman? Ében, la, lalbom, avèk moin, na pi. Na pi. La parti konm ti pin, donk, mi di la vérité. Mé sé, mintnan, lé an télécharjman lib. Ouais, ouais. Si demoun i vé, lé si tout platform du net. É zot i tap mèm MCDG, na osi la playlist osi MCDG dési YouTube. Dakor. Donk, si na demoun i vé pa télécharjé, i vé ékouté tou sinpleman, bin, na lé klip i défil, inn dèyèr lot. Voilà, hein, voilà, hein. Phénoménal, Feno 88, un artiste à grand cœur, hein, puisque kan li fini vann tout son CD, li partaz, hein, sé sa, hein. Sé sa. Sé sa, é sé sa la mizik osi, hein. Oui. La mizik lé avan tou in partaz, hein. Voilà, voilà. En tout cas, merci beaucoup, hein, merci beaucoup aussi à DJ Nek d'avoir rejoint nous ce soir-là, ici même, Bassin Labou. Et merci à Feno, Feno 88. Merci à zot, justement. Merci Kanal Austral, merci tout le monde. Dakor, alor, OK. Nou retrouv in proshèn foi, alor. OK, bon, pa de sousi. Mé bon, nou lété dan in émision i apèl L'artiste de la semaine. Zot lété l'artiste de cette semaine sur Kanal Austral. É nou retrouv in semèn proshèn. Alé, voilà. À bientôt. Alé, nou retrouv la semèn proshèn, nou osi. Ah, regard ce ti, refé anou in ti kou sa la. Sé, mé lé gayar, moin osi mi vien zoué konmsa. Alé, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine, toujours sur Kanal Austral. Alé, à bientôt.